Ewolobos lo enyalakina keda akako otem lo Akisim odistrikta lo Pallisa, ŋesi obu ijai ke epuak etokerit itogoi lu ipu ketiana kedou kwap keda da amunamun inyamat anu isirin lo edeparitos 600 inerata ituŋa. Obu iso ican no obu bian ekwam obu osolat atiat ikosi togoi enomonom toŋ apupioŋ ne etionono epurato naŋabet itabonon isisate do eda kere. Adaunos akape kosi kere. Adaunos akape kere erai do ipone napupioŋ ne etiono mam ajeni be nyobo. Igwen kere obu bian akalele oyaŋa, mam esi ibore kere ejai apugan iŋara. Amelu ne ebe toŋ ajaut da, ajai doŋ ajaut amonyi da ne atitai. Ate eji iduwe no edisak da iŋarak apugan ilolololo da bala ati. Yoŋ bian mam ajotito kwap ne emesa iduwe. Etogo kere acakar ton agonya ka iduwe osomero epalal, igwen kere ton inyamat da putoraunos akipi. Obu bian se ekwam oremokin kware, ekwam keda akako aitepeso atiat itogoi. Iyoŋ nenera na misiri naŋon nu ebo nerai toŋ ecoroko epakapaka no ekididi kere mam idolojo misiri mam jiŋoliari. Amugogo enuponu kere nuitejonu epakapaka etogoŋ oni nyo? So a fertilizer. Togo ne atamit oŋ ola beti abekin a business abu jani teje kwa nyinyi ŋarakita kosomaro ŋe milion edope ka akatakany nyinyi adukia. Konye obu bian esi arotar ekwam. Edou lo arotar abati ŋina. So obu isa amonyo ne epol. Mie be ne edame eje ŋauni, mie be ne mam ŋagwele be, mie be ne kono siŋa kwata kan eŋarakina aŋari ko osomero. Mam do abed mam ajen ne kono eŋarakinia apugan da. Apolon ecoloŋ LC1 lo ocalo alo Ometai otem lo Akisim Joseph Tukei ŋesi abala boni be. Inomit akako inyamat lu ipu nu amisiri nu edeparitos 400. Emaido lo ituroi ainom aisiarar. Kiut ekididi ne ut ageun aisur kere eperi okwap. Emony oŋ na atam toŋ aikekinir apugan moto koijuk agaŋat konye ikaru kere ŋun nu elomon ationis ŋin Ometai otem lo Akisim. Mam apugan o Uganda epuponok na emonyo kosi. Mam iso ijeni isomer ituŋa lo Uganda. Keja kotem idar togo bere parish chiefs kanu etem anu ajen ni soma. Bian edou lo obu ainaŋ isa tuni inyamat lu ija keda isio. Ainom adaun itoni igais ikosi mam iso kopan ipup ejok, mam ber ijen ebe ai bo ber isa ebe are kere sia lo imuno da loma. Ŋonde ti aina. So ilipi isa apugan arai epedor ti o ku be soda. Omo iki be so ne pe epedor ara da ipagi sakin ala mam lo le jala ta jo. Maxwell Osako extension worker otem lo Akisim loyaiten nu akoru ŋesi abala boni be. Obono ereno edemo no itam tabi 200 are etem ne. Aso do kwana mam do bo ibore tera tokin ituŋa da anyun ne ejok bere demonstration arai atwa aber akat opone ŋon. Inomar ecoroko no ituŋa imuceri ai bou ne ebe kede egeut abekanakin ateni ke ŋun ti aliar, mam do ba amuno cut ne epedor akoriok adumun lolo. Do kwana eoŋ ajai eoŋ otem kada je ka team ni parish chiefs o field aimo adumun e disaster assessment bere ne ejai kopano ground. Konye jeri da wa adumun e report ŋon ane ejas me lo arono itela ilosi kwana awanyun epone lo iwadik e report da ejukar e district obu awany e damage ŋon. Anyun etid e way forward arai epedor adumun agaŋat ane ejai district anyun be arai ejaun e compensation lo eminat akanu am ituŋa lu atwakiasi ikorion kec. Kote akoriok da siri kepai kelemasi e hope do cut naarai erai nu e nature, mam ipere atamar bon ebe da enyekikin do kwa en. Atamar ber amoto eje icie pakit ne edaun eto ocie temwan acie boisio eriŋa ber apugan eyaŋun da otamite ber mam idari apugan bon naarai icie pakit akap elorar kwap epere aiyap aso eteŋe mam idari. Kanua TV East, Lawrence Okwakol, kotem lo Akisim, ko district alo Pallisa.